Annermol hot Isaias gesproch mit dem Volk, was Gott geschickt hot, un saat: Der Herrgott saat: Saa aan fer mein Volk, dem Jakob sein Nohkomme, ihre Sinde un sein Schlechtichkeet. Die dun mich werklich jede Daach lowe un saan, dass se wolle wisse, was mein Wille wär, wie wenn se en Volk wäre, wo alles richtich mache dät un wo mein Gesetze aanheere dät. Das Volk hot Gott gefroht: Warum solle mer Hunger leide im Faste, wenn du das gaar net merkst? Der Herrgott hot geantwort: Die Wohrheet is, dass der in de Fastedaa eier Diener ausnutze dut. Der bringt die Daa herum am Diskutiere un am Zenke. Mecht der denke, dass, wenn der so mache dut, dät ich eier Gebeder aanheere? Ich will hon, dass der losslosst die, wo unschuldich gefang geb sin, un dass die, wo unnerdrickt sin, freigeloss gewe, dass alle Sorte Sklaverei ans End gemach werd. Die Faste, wo mich freit, is, dass der eier Esse deele dut mit de Verhungerte, dass die aarme Leit, wo kee Haus hon, in eier Haus aangenomm gewe, dass der Zeich gebt fer die, wo keens hon, un dass der nie eier Verwandte ohne Hilf losse dut. Dann dut das Licht von meiner Rettung glänze wie die Sunn. Eier Retter will eich fihre, un dem Herrgott sein Beisin will eich schitze bei alle Seite. Wenn der mer heert, will ich die Quell sin, wo eich Freed bringt, un mache, dass der eier ganze Schwerichkeete packe dut. Ich, der Herr, hon gesproch. Awer das Volk von Israel hot net dem Moses sein Meenunge geheert un hon falsche Gotte gelobt. Desweche hot Gott se gestroft. En Nation von weit wech hot se iwerfall un viele sin mitgeholt geb als Sklave. Awer Herrgott hot draan gedenkt an die Allianz, wo er mit Abraham gemach hot, un hot en Deel vom Volk nochmol zurickgebrung bis an das versprochne Land, noh viele Johr.